ایک نیا سفر، ایک نئے قبائلی علاقے کی طرف روانگی۔ دوستو، میں ہوں سکندر براہوئی۔ آج میں اپنے دوستوں پروانہ میراجی اور فیض میراجی کے ساتھ بلوچستان کے ضلع خضدار کے دور دراز علاقوں پیر ابراہیم اور کارو تھر کی طرف جا رہا ہوں، تاکہ وہاں کی قبائلی زندگی دیکھ سکوں۔ سنگتاک، پیر ابراہیم کن، کرخان پیر ابراہیم کن سفر ننا جاری ءِ، اور اسہ جاگہ سے آ بسنن، ہمودے پارہ گنڈ، اور داڑے اسہ چشمہ اس ہم ارے، اور اسہ بھلو چڑھائی سے۔ ٹھیک، ہراتم حالات خراب مس، پاس کنے داڑان دڑنگوٹ۔ ٹھیک، ٹھیک۔ ٹھیک، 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 ٹھیک۔ دادے پارہ کل۔ اچھا، کل۔ کل پارہ تہ۔ ہاں، ہاں۔ دادے اسٹور کرینو، ہنگا بند تسنو تہ۔ صحیح، صحیح۔ دا پھر بارانی ہراتم شام نا وخت آ پھر مس، یا پھر مس تو دا دیر تو مال کہ دادے جوڑے۔ ہاں۔ دا اسکان بھلو سفر سے، بھاز مشکلو سفر سے دا۔ آخرکار ہم پیر ابراہیم میں اپنے میزبانوں کے گھر پہنچ گئے ہیں۔ اس وقت روایتی براہوئی حال احوال لیا جا رہا ہے۔ پین خیر ءِ؟ ماؤ پہ خیر ءِ؟ نی جوڑ اس؟ خیر اٹ؟ خیر ءِ، خیر ءِ، ڈیہہ آ خیر ءِ، آسودہ اس؟ خیر۔ ابا جوڑ ءِ، طبیعت آک ٹھیک ءِ، پریشان جوڑ مسنے۔ ہلکا ایلم بابا جوڑ اس؟ طبیعت نے برابر ءِ؟ خوش اس، ٹھیک ٹھاک اس، خیر، خوش اس؟ الحمدللہ، مہربانی۔ شن تبدو نہ برابر ءِ۔ خیر۔ حال احوال ءِ تو۔ مہربانی۔ سکندر علی، حال احوال ءِ؟ جی سائیں، اللہ حافظ۔ ادا حال احوال ءِ؟ ادا خیر ءِ تو نا مامو؟ جی۔ خیر نا وخت گزرینک خضدار ٹی۔ جی۔ دا سنگت ننا براہوئی ٹی وی نا ڈائریکٹر ءِ، سکندر علی براہوئی، کراچی آ بسنے۔ تو ای اودے اسہ فون اسے ارٹ فون کریٹ تہ کہ برک۔ جہلاوان ءِ سیل کین، جہلاوان ءِ۔ تو ہندا سلسلہ ٹی نن اینو ہمیکا خضدار آ پیش تمانن۔ بسن جھٹ ئس کرخ ٹی، ہموڑے ارغ ہلکن، ساہی کرین ہوٹل آ۔ اوکان پد اسہ ارا سنگت تو ملان، گڑا نا والا کسر ءِ ہلکنن، نا کسر ہینگا تو جوان ءِ، گڑا دا کھنڈ تہ نن تو تالی کرے۔ بھاز ڈکھیاؤ کسر اسے۔ ہاں، گڑا ہمے وہاں چڑھی خلسے، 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 داسہ ہندن آبادی ٹی نا سلام پہ خیری۔ نبی نا سلام۔ جوڑ مسرس خیر اٹ، ساسوس خیر اٹ، پہ خیری۔ جوڑ مسرس خیر اٹ، ساسوس خیر۔ سگت آک نم ہر ربو۔ جی سائیں، بھلا تو۔ جی۔ مش۔ جی۔ پیر برام تورنن۔ جی۔ ہمیں دا 4 سال مس ہمیں بیمار۔ اللہ سے۔ کراچی یا لاڑکانہ پر حالات رب مہربانی کے۔ ہاں۔ اور ہنداڑ توسن۔ مالو نے چکر بسن مہربانی کرینس۔ جی۔ اور ایلیانس واپس یا تنیا بتونس۔ جی، جی، ہاں، واپس۔ نن داسہ گڑا داڑے دا مخلوق دا لا پاک دا دود مسر۔ داڑے ہر کس تینا کاروبار تو۔ نن داسہ ہندا تولوک آ جاگہ۔ دائی نے ہننگ کپک۔ جی۔ جمعہ نا نماز آ شکر ءِ کانہ۔ خلقت یسونہ، نمے خدائے سے نما سلام پہ خیر۔ نبی سلام۔ پہ خیری نی جوڑ مسرس خیر اٹ، سائیں پہ خیری نی جوڑ مسرس خیر اٹ۔ پہ مامو نی جوڑ مسرس، بچڑاک جوڑ، مخلوق آ خیری، ڈیہہ آ خیری۔ اللہ جوڑ کرو نمے۔ نا بچڑاک جوڑ۔ اللہ نا احسان، پہ خیر مامو نی جوڑ مسرس خیر اٹ۔ اللہ نا احسان، شکر ءِ، خیر وادی۔ ہم یہاں تھوڑا آرام کرتے ہیں، چائے پیتے ہیں، پھر علاقے کا سیر کرتے ہیں۔ دا سر علاقہ ننا پیر ابراہیم ءِ۔ اچھا۔ دا سب تحصیل کرخ آ کرے، جنوب ٹی 28 کلومیٹر نا فاصلہ غاٹے۔ واہ۔ دا سر ننا باوہ پیر نا علاقہ ءِ، دا خان آف قلات نصیر خان نوری 1758 ٹی ننے دا علاقہ انعام کرینے۔ سر، نن چھٹون، ننا پیر اسکہ جیئند خان چھٹو۔ اچھا، اودے دا علاقہ ءِ تس؟ جیئند خان چھٹو و حاجی سومار چھٹو ءِ او علاقہ انعام کرے خان آف قلات۔ انت کوئی جنگ سے ٹی حصہ سور یا انت سبب نا؟ جی ہو سر، جنگ ٹی اسرہ، اونا ایلم ہم اسرہ۔ اچھا۔ خان ننا بھلا اسکہ۔ سر، براہوئی تو ننا کرے صدی تا رشتہ ءِ۔ ہائے۔ براہوئی ننا ایلم مسنو، نن اوفتا ایلم مسنن۔ جنگ آتے ٹی، غمی تے ٹی، خوشی تے ٹی، اوفتو نن اوار مسنن، اور ننا رشتہ داریک داسہ ہم اریر، مست آ مسنو۔ براہوئی تو نن تینا ایلم اسہ دتر سمجھنہ۔ واہ۔ دا بولی تو ننا ہنداخہ در محبت ءِ۔ دہنکہ وا شاعر آک پارینو کہ ہمو لمہ نا لولی زندہ مرے۔ ہائے ہائے۔ کنا بے وسا بولی زندہ مرے۔ ہاں۔ پیر محمد ابراہیم رحمت اللہ علیہ دا کرے پیر باری نا مارے۔ اچھا۔ روایت اٹ ہندن بریک دا قلندر سیون آ بسنو۔ اچھا۔ ڈاریاڑو ٹی۔ ڈاریاڑو آ پد گڑا پیر ابراہیم رحمت اللہ علیہ کم و بیش تیرہویں صدی عیسوی ٹی ہنداڑے بس۔ دا علاقہ ٹی گڑا داڑے ہمو مدفون ءِ۔ واہ۔ نن چھٹوی ٹی ننے مجاور پارہ، نن دانا درگاہ نا خدمت ءِ کرین، ننا دانا کرے مغرب ٹی کارو تھرے، او ہم مخلوق اوڑے بھاز رہینگک۔ میراجیکو، ساسولیکو، ننا براہوئیکو۔ دا خط ئنا درخت ءِ، خط ئنا بارہ اٹ قرآن شریف ٹی اللہ پاک خط ئنا قسم ءِ ہرفینے تو عربی زبان ٹی دادے زیتون پارہ، براہوئی ٹی نن دادے خط پانہ۔ ہر سال بھرم کیک اور تقریباً 10 سال آن پد او بھرم کیک اور دا خط کہ ارے مختلف قسم ئنا داڑے ناجوڑی تے کہ استعمال کیرہ تہ، کھلہ، زکام اور دتر نا خرابی، دانا پناتے کٹیرہ کنیرہ، مقامی مخلوق داڑے دانا علاج، داڑا فائدہ ہلیک، دانا غلہ غا فائدہ ہلیک، دانا ٹھال ءِ نوزائیدہ پوسکن آ ہراکہ دغر میل چنیکو اریر، چنیکاک اریر، اوفتے پسندیدہ اوفتا خوراک ءِ۔ چنیکا کنیرہ، بھلا کنیرہ۔ اوفتا پسندیدہ خوراک اسے۔ ہم نے یہاں سے ایک اور پہاڑی علاقے کارو تھر جانے کا فیصلہ کیا اور اپنا سفر شروع کر دیا۔ نن اینو پیر براہمان بستی کارو تھر نا گھر ٹی بسنن۔ کارو تھر نا گھر ءِ؟ ہاں، کارو تھر ہوائی نا گھر۔ کارو تھر ہوائی نا گھر ءِ۔ دائیں دا کارو تھر علاقہ ءِ۔ ہمیں جلد ہی احساس ہوتا ہے کہ راستہ بہت خراب ہے اور شام بھی ڈھلنے والی ہے۔ آخر مجبوراً ہم کارو تھر جانے کا فیصلہ ملتوی کرتے ہیں اور اسی علاقے میں ہی سیر و تفریح کرتے ہیں۔ یہاں ہمیں زہری قبیلے سے تعلق رکھنے والے مقامی لوگ دیکھتے ہیں اور ہمیں پانی اور چائے کی آفر کرتے ہیں۔ چائے کے انتظار میں ہم بیٹھ جاتے ہیں اور جلدی ہی ہمارے لیے ایک لڑکا چائے لے کر آتا ہے۔ ہمارے استاد، استاد ہمارے، ہائے۔ واہ۔ واہ، واہ، چاہے سکندر ٹائٹ۔ واہ، سائیں واہ، واہ، واہ۔ سکندر جان، سیل کا جہلاوان ٹی تو تکلیف مروس۔ ہائے، ہائے۔ نہ سائیں تکلیف ٹی، واللہ دہنا گڑاتی، مہمان نوازی تی، محبت آتی خننہ۔ کل تکلیف آ ختم مر۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ایک اچھی بات، ہم کارو تھر تو نہیں جا سکے، لیکن ہمیں وہاں کا ایک بندہ مل گیا۔ ہم اس سے علاقے کے احوال پوچھتے ہیں۔ پن انت ءِ؟ پن کنا شہدوست۔ شہدوست دیر اسے اس؟ زہری سے۔ دانگ ہرانگ کاسہ؟ کارو تھر آ۔ ہاں، کارو تھر آ انت خلک ءِ نے ہمیڑے؟ جی ہو۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ دا پیر ابراہیم ہم مونی؟ جی ہو، مونی۔ دا چنائے ہلفینو سنا سمجھ ٹی بو، دا ہرانگ دریسس تا؟ دا چنکا چنائے؟ دادے ہنو جیت اس با خلکس۔ انت اسے دوش اس اس؟ دوش اس۔ اللہ۔ گڑا مانڈری سے آ دریٹ پڑھفیٹ تا۔ اچھا، دا سیلہ خلیرہ، ڈاکٹر آک دوشہ نا ویکسینیشن پارہ تہ، او اف اندا علاقہ تیٹی؟ نہ، ہننگ کہ داڑے کرخ ٹی الو، ہنان الو، گڑا مانڈری آ دین تہ داخہ دے آن پڑھا تہ، انو جوان شکر۔ اچھا، پڑھا تہ؟ امر پڑھائی آ تہ انت انت کرے؟ او ہنو دم کیک آ تہ گڑا قرآن نا سورت آیت ہندنو خوانیرہ گڑا۔ صحیح مریک کائک؟ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ہراڑے تہ دوشہ ڈلانے؟ دا دوئے تہ دادے۔ اللہ۔ تو امر دا ہن پیشن ہناسس انت؟ نہ، نہ، ہمو چنکا بس، ہموڑے اراٹی چرینگاکہ بس، ہندن با خلکنے۔ اے، دا دوتہ تے بسوکے با۔ کسر ننا اف ذلیل ءِ، خوار ذلیل، ہندن آسرہ تیرہ کس اتہ ننا جوڑ کپسک، ہندن دا مستی بندغ ئس برے ہُرے، اودے تینٹ رحم برو۔ داسہ پت آ ہندن مسنے، ذلیل مسنے، بس دو ئنا جوڑ کینہ، ایکا ایکا ہندن خوار ذلیل مسنن، کسر ہچ اف کہ بیمار ئس تینا کس اترے برے مجبوری آ، نن کہ یعنی بس گڑا خوار زار اٹ برینہ کس۔ اسکول ارے نمے؟ اسکول؟ اف ننے، اسکول بھی اف نہ، مدرسہ نہ اسکول۔ گڑا چنا بس ہندن۔ اللہ، خوانپسہ؟ ہچ اف ہراڑے خوان، ہچ سہولت اف، نہ اسپتال اس نہ پین اس۔ ہندنو مسنے ننا بندغ آک ہموڑے کھسکنر، شار ءِ سر متنو۔ اللہ، اللہ۔ ہندنو کسر اٹ یام ٹی کھسکنر۔ اللہ۔ شار ءِ سر متنو اسپتال آتے۔ ہم واپس پیر ابراہیم اپنے میزبان کے اتاق پر آتے ہیں۔ رات یہیں گزارتے ہیں۔ صبح کو ناشتے کے ساتھ کچہری بھی جاری رہتی ہے۔ رئیس پین انت حال ءِ، زندگی امر ءِ داڑے؟ زندگی اللہ جوان کرینے، ہندا خنس سائیں با مش ءِ نن۔ پین انتظام افک روڈ آتی خناس حالت آتی، بس اللہ جوان کرو سائیں با داسا۔ بے تعلیم ءِ، تعلیم مرے مثال سائیں با گڑا ترقیات مریک نا۔ دا ننے ڈکھ ہمودے مثال سائیں با تعلیم اف جہالت ءِ۔ تعلیم ونے کنے؟ جی او نا۔ انشاءاللہ سائیں، ارے خیال کہ نن تینٹ جاہل مسن، دا پدا ننا خوانیور کہ دا ترقیات کرو، تین کہ تعلیم آ ویس تو بس ءِ، بندغ کور ءِ نا۔ ہم اپنے میزبانوں کے ساتھ اچھی خاصی کچہری کرنے کے بعد گاؤں کے قریب پانی کی قدرتی آبشار مائی راکھینا کنب میں خوب نہاتے ہیں اور پھر واپس اپنے شہر خضدار کے لیے روانہ ہوتے ہیں۔